Давит, диктует форматы и стили. Мы на пороге большого открытия сильной, свободной, богатой России. Время менять, обещания строптивые, но это сделано здесь и сейчас. Люди свободные, честолюбивые, завтра России зависит от нас. Кто, если не мы, сила поколения? Кто, если не мы, научное мышление? Кто, если не мы, прорыв десятилетия? Кто, если не мы, на годы, на столетия? Кто, если не мы, сильная команда? Кто, если не мы, науки, пропаганда? Кто, если не мы, заставит биться сильных? Кто, если не мы, свободная Россия? Веселя, циле вари веселя. Ой, веселя, веселя, циле вари веселя. Шке веселя, Алла гыне, чепуши веселя. Шке веселя, Алла гыне, чепуши веселя. Вот техеньы куштымаш, вот техеньы марымаш. Вот техеньы куштымаш, вот техеньы марымаш. Вот техеньы молодёжьын веселяен ылынаш. Вот техеньы молодёжьын веселяен ылынаш. Вот техеньы Аллана, кырык марын ылына. Вот техеньы Аллана, кырык марын ылына. Кошкы шудя тышкы кенә веселяен тодинә. Кошкы шудя тышкы кенә веселяен тодинә. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still tryna get in. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drink. They lose it when the D J drops the knee. Getting so gone, I'm not blinking. What in the world was I thinking? New day, new money to be made. There is nothing to explain. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes, kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Я рисую белым мелом облака. Я мечтаю, будет день наверняка. Это счастье, это счастье улыбнётся с неба мне и моей стране. Моя Россия, моя страна, ты так красива во все годы, времена. Моя Россия, мои друзья, дай Бог нам силы, мы вместе одна семья. Сколько можно вечно спорить ни о чём? Сколько Ма техень тӹнь донет? Мӹнь шӹм ынгылы. Малын мӹнь... Мӓ просто сценка мадына. Сценка мадына? Сценка мадына. Мӹнь ылам Миша Кубеков, организатор. Кубетов? Кубеков. А, не. Тидӹ форум кечӹвлӓ, кыдывлӓ эртенӹт, тӹнь мам яжом, мам ум пӓлен нӓлнӓт? Ну, например, кыце браслетлӓм, ну, браслетлӓм агыл. Блин, сейчас. Тимара убереде. Ща. Берёзовый курак кыце маналтеш? Куги каргыж. Куги каргыж гӹцӹн мӓ ӹштеннӓ шкатулкывлӓм. Вара мӓ ӹштеннӓ корзинлӓм, плетеннӓ. Эче мӹнь пӓлен нӓлнӓм то, что здоровый образ жизни тидӹ яжо. Шукы тӓнгжӹм монат вара ти форумышты? Пиш когон шукым. А сек кого тӓнгжӹ кӱ вара ӹнде? Ну, техеньвлӓжок уке пока. Ой-ой, мам вара? Ам пӓлӹ. А техень ядмаш: кыды форумжы яжорак ылын, имешӹ или тенешӹ? Имешӹ яжорак ылын, потому что первый раз всё-таки. И ти миссижӹн тагачы мӓ ужына уже участниквлӓ доно кытырымы доно кӹцкӹвлӓм. Пӹтӓриш кечӹн маханьвлӓ ылыныт, махань участниквлӓ, и тагачы уже вӹц кечӹшток шукы пӓлӹмӓшӹм погенӹт. Айыртемжӹ каеш, ане? Каеш. И кытырат уже вес статян, вес семӹнь. И мӹнь шанымаштем... Ак шеклӓнеп. Ак шеклӓнеп, да, не только ак шеклӓнеп, да, но шукы пӓлӹмӓшӹм погенӹт. Нӹнӹ доно эртӓрен мастер-классвлӓм, интересный лекцивлӓм, докладвлӓм, дӓ ӹшкежӓт участвуен различный, шукы йиш, сакой йиш конкурсвлӓштӹ. Сагана мӓмнӓн форумыштына кым кечӹ эче ӹлен Игорь Геннадьевич Садовин. Мый пашам ыштем Министерство культурышто, тӱвыра да калык-влак кокласе министерствыште. Отделже маналтеш калык кокласе кыл да религий кокласе кыл паша. Ти Кравец погынымашышкы тӓ пӹтӓриш гӓнӓк толда? Мый тиде... Так. Кравецыште мый кумшо гана улам. Чылаже ныл гана лийын вет форумын, а мый кум гана лийынам. Кодшо гана Виловатовышто ик кечылан гына толынам. Мыйын шонымаште, тиде Кравец пеш чот сай тыгай форум, йоча-влакым погаш, йоча-влаклан келша. Мыйын шонымаште, кызыт шукынжо, кӧ икымше Кравецыште лийын, кызыт ти организаторышто пашам ыштат. Тиде, кузе, у Кырык марышты лидер-влакым кушташ пеш полышым пуа сайын. А мам ужнедӓ анзыкылажы ти погынымашты? Ане. Вес погынымаште, мыйын шонымаште, кӱлеш шукырак изиш культура нерген, тӱвыра, калык нерген, вес калык нерген каласкалаш. Если мемнан Кравецышке толеш иктаж-мо йот эл гычын студент, мутлан, кӧ политехыште тунемеш, университет гычын, тиде оҥай, наверное, лиеш, йот эл гычын студентым тыште, Кравецыште, ужаш. Кӹзӹт мӓ вӓшлиннӓ Кырык мары администрацин вуйлатышыжым Василий Самсонович Сеюшовым. Мам келесен кердӹдӓ тидӹ погынымаш гишӓн, Кырык марыштышы, кыды эртӓлтеш, Кравец гишӓн? Тагачы ӹнде мӓ цилӓн цымыргеннӓ ик ӓрня пӓшӓм, молода ӹдӹр-ӹрвезӓшвлӓн пӓшӓ видӹмӹм анжаш дӓ итогым подвояш. Тагачы Кырык сирӹштӹ ылеш кого айо, Кырык сирӹштӹ ӹлӹшӹвлӓлӓн веле агыл, хынавлӓлӓнӓт, кыдывлӓ толыныт ти кого форумышкы. Хынавлӓм мӓ ужынна Суасламары гӹцӹн, кым хала гӹцӹн, тидӹ Чебоксар гӹцӹн, Канаш гӹцӹн дӓ Ядринӓ гӹцӹн. Тенгеок толыныт цилӓ мӓмнӓн район гӹцӹн, Республика Марий Эл район гӹцӹн хынавлӓ. Ылыныт Свердловский область гӹцӹн тӓнгвлӓ, дӓ эче хынавлӓ толыныт Тольятти хала гӹцӹн. Ти кечӹвлӓ лошты, ӓрня кыт мычкы, молодавлӓ цилӓ йиш мероприятивлӓм эртенӹт. Дружымы якте шоныт, шукы проблемывлӓм решенӹт, иквӓреш пӓшӓмӓт виденӹт, иквӓреш анзыкыла ӹлӓш тумаенӹт, икӓнӓ-иктӹлӓн палшаш изи обязательствывлӓм нӓлӹнӹт. Мӓ тенгеок тумаеннӓ, что техень мероприятивлӓм вес иӓт эртӓрӓш келеш. Кӹзӹт уже мӓ изин-олен определяш тӹнгӓлӹнӓ школым, кыштакен, и кыце-гӹнят большырак, шукы молода ӹдӹр-ӹрвезӹвлӓм тӹшкӹ ӱжӓш. Вот и задачым изин-олен решӓш тӹнгӓлӹнӓ. Все мосты, все перекрёстки дорог, все прошёптанные тайны в ночи. Каждый сделал всё, что смог, всё, что смог. Но об этом помолчим, помолчим. Соберем и набьем картошкой старый рюкзак. Люди спросят, что за шум, что за гам. Мы ответим просто так, просто так. Ну, я слышу, что нам здесь соберем. Ну, я понял, что страшно судьбе. Перевал, за которым исполнение надежд. Сколько прожито, не прожито, зря, не зря. Но не в этом, понимаешь, и соль, сахар, перец. Слышишь, как поют дожди октября. Кап-кап, видишь, старый дом стоит, свет лесов. Мӓмнӓн тачы закрыти, мӓмнӓн цилӓн уже ойхырат, кыце иргодым токына кеӓш. То есть токышты кемӹштӹ ак шо иктӹн. Мам ӹштӓш манын. Мӓ даже, мӓ, организаторвлӓ, цӱдееннӓ, кыце иргодым закрыти, тенгечӹ тумаеннӓ. Цилӓ техень пӹсӹн эртен кен, что цакленӓт шоктыделна. И участникӓт ядыштыт, шукемдӓш ак ли манын. Мӹнь манам, лиэш, но тене, но. Цилӓ спонсорвлӓн таум келесен шоэш. Дӓ цилӓ, кӱвлӓ мӓмнӓм палшен. Цилӓ кураторвлӓм, кыдывлӓ мӓмнӓм анзык виктӓрен миӓт, палшен миӓт. Мӓмнӓн каждый денок фермернӓвлӓ палшат, цилӓн кого-кого тау.